Mui baittur. Thailand temple lo ta mui baittur. Tar pore Japanese temple lo ta mui baittur. Ei babotte guri ekkene jagattun Buddhist temple hullondi. Thik amattun ei grihi name ajo nang nuang Thandu Bhante dai dia ekkene Aju Bhante dai birat pokta guri. Te ei se Saranadot Bimal Bhante iyot prothom ekkan Chakma Buddhist temple hulle oide. Suot 1000 tenga, 1 lakh tenga te dan gocche de prothom Changma murti. Siyen te gorbo gore. Te prodhan sotto hintu sunode mane korkos. Oi je hodokkani agede drishto kotu, sravan kotu. Prodhan sotto sunode hintu harap. Prodhan sotto sunode haro jonok gom no lage. Ar motamoti jinissan sotto sade gom no lage. Se je hodokkani no thai ne. Ei se Thandu Bhante ekke dol oito na, Jinananda Bhante ekkan hoda hoide. Iyen more mane noi to, ar tara birodhi gorongor. Tara iyen age sorgot no nibe, nirbanot no nibe. Ta ekkan hoda hoide, siyen hongotte aide. Iyen sompurno thap. Judi mui ek bindu bane bane oita, mui norogot jang. Ta ekkan hoda hoide. Hoile bile mui sene no hobar. Iyen protikriya diya dibo. Bhante hoide ekka hoi, siyen hongotte ai. Mui je dogan hobar, se ekkan hoda hoide. Ta ekkan hoda hoide. Hoile iyan live-ot no de, protikriya diya dibo. Ei iyan Pandit are jokke Khagrasuri 2 nombor rubber bagan prokolpo thiyong duri deyon. Te desona hoi no bere ra ude tha. Te Mukti Bhante holo. Ekke bile Jinananda Upali Biharer Sujogro Biharer odhokko Jinananda Bhante ijo hobo. Loiya ma ekke holo. Ekke a gom noi bhai. Mo hodani ar sallo, ar sallo. Holle bili, he? Mic-ko dori, mic-ko dori, babuji, babuji, oi, kagile. Ei, iye, mic-ko duon, dekho, arombo holo, tumi norogot jeba holo. Ikko norok soda manuj agede sibe holo. Asi eri anye hoda. Ekko songodan gorlong ei norogot jebatte na nai. Jebade. Tumi songho bhed goro. E? Harmonium loi mabo nai, hono hoye silba nai. Ikke bujta noi, molle te hore ade. Bile bile utara jebak bile, tara bo ganun. Ui poroi karu nai, norogot bile jebak. Lokkore dia de, pichi ade, turi dia de. Edo kuri e toma bo ganun mani hobakke. Hai bile, tara loi bile hobakke bile. Hi Bhante, tumiyo iyot? Oi, ai, iyotte. Accha, Bhante, sidu do songgodan, bor bor songgodan gojje, kothin sibadan gojje. Ar par oi, unore yo dakke, tomare yo phang gojje. Eh? Ar siun pojani bak guri dede, dana pojani, siunore bana poja poja holaun, dhup kadi, mombatti un dei. Bek dami dami jinisani do toma gariyani tuli dei. Ai, idu pollong hi ami. Asian hoda hoda bili. Bene no pari Bhante bili. Asian hoda hoda bili. Dayok bili hoba. Jodo e mo hoda uno dara idu pollong bili. Kono hoda dai sale, uro hoda dul hi dole, a uno be sorgot. Jibe mujot pora sibe seba bujor ne, hi dole sorgot a uno, ami muri de, idu. Norogo, aro hokke hi oi? Asian hoda hoda bili. Hada hada gach oi bile je aaj bambo. Hi morot to yotto. Mugure mugure bile gadot bure bakti je, gadot rana lui bek koyo bile. Debodotto bile sire bage ni hoi. Aro bage ai ni. Mora ebar mona koro. Indi mora. Ase bage hotte to manuj ne gom no ha. Aro bek sibji thando. Ei je, ei je, eta tun. Hanani ranga gocche, tar sojjo no oi. Se bile hoi, "Honna Bhante, tui, tui." E sekke. E kintu ei bhabe hocche songho bhedabhed gorle no obo de noi, obo. Kintu amar jiyeni hoda hoi, ekkena rage rage hoi, e raga rage nei, direct hoi pele mone hoi. Ar hoda nei, jemon Tripura tun ettonne, ekkan jeep gari salo ugure, sader gari, tara bidire bocchonne. Ei chulle puo salo ugure utton. Buro boi ki uri tengan fele de. Bhante bor hanja bar bar. Oi lokko, tengan no lame tai ami Bhante ye thabo ye. Buro boi tengan tuli. Hoddur jode, aro lame, aro lame hanja. O lokko, tengan no lame de, ami Bhante ye. Aro lame. Aro hoddur jode. Aro hanja, aro hanja badali. O mogoda guru. Hakka diye tengan hugo teng samai fera samai. Tara yo he bidire boja na, utara akol dele, tara yo he bande uno sala. Mata ure boja na. Te boiche boiche osomoi phone kora kore. Kintu ekkena hosto ole yo kore singan nola ngai to. Te yo bande bile hon oro, moitri hodak dibu. Jao. Ek dur bajja hodan tum guribo.